Gon sat sư cha nap thư gon lơ. Te gon chơ cha âm lơ to gon lơ. Gon pơ phrachao hoch a kuam ru jong gu cha hlong kung gang. Lek gon Kơhmu nan go khư hlong phao de. Bang gon hlong rot yong rot ma go a. Pho gon pơ phrachao, hoch a kuam ru jong gu hlong briang, pyn khư srok Kơhmu pơrsor, mai mi mă Kơhmu. Ô bub da Amerika Kơhmu i, lik yo lik gai. Mă nơng sa de mă Kơhmu, pơrsor yo pơrsor gai, lik yo lik gai. Ngŏ kơmbra de che nơng de mă Kơhmu la ngŏ briang. Yo den da kong pơsum ni, ô bub phi nong gai. Ô âm pơngga, lek go âm sơlơi, lek go âm kŭ na mă, sing de mă Kơhmu. Briang mai lao lơi, ô mă Kơhmu jet mơng Lao, kung thâu, mơng Sing Ngân, kheng Luang Prabang, năm ni. Mă gon măn yo. Ao la, phiang te un te. Mat uk a kơbar, mu kơbar ntu, tano mui, tak mui, glơ kini lôi de năm yo. Nó a mak, ti kơbar, jiang kơbar. Chita na mut ne gam mo tek tang yo, am pi tong pengga. Kơmu blia ko mut, Kơmu her ko mut, Kơmu salat ko mut, chao nai ko mut. Phon ek ko a, pathan pathet ko gơi a, nayok ko a. Hơi, chita na mut ne. Sơnăn, i go mi khuan chi pengga, chao kheng ko a, chao mương ko a, lătthamôntri ko heng a, năk bin ko a, briang ai ko a, thong chi dak chi mak ko te, doctor mo ko tem. Briang teng mo i ko teng bươn. Ta bi pengga, ta ngŏ sơ de mă Kơmu. I phuak chum kưn thi blia blia hlien khosana, tech sinkha. Angkit nó có nương, lĕ kơmul nó có bươn mak, lo nó có blia, khơrang wan nó piên lưi lưi. Teng mă content ăn briang sôn chay. Nó có chai teng creative thinking, rong Angkit mơng ơn. Yă, creative thinking năn có khư phalit, khit khon neo kit, sang content, teng briang sôn chay, bươn mia bươn kơmul. Kơmul có teng bươn rơmang. Share talot, comment khop khun phrachao i noi na dok. Yo kơ pengga briang kơ di. Mă gon mă, mă gon nyun. Gon pơ̆ khuam man chai, ha tơgăt sơ de a khuam hu jong de mă kon chao kon nai hlong Kơmu. Lĕ tơgăt sơ de mă gon am man chai. No confidence in yourself, herself, yourself. But if you have confidence, you can say that you are Khmu, where you were born, where you came from. Sơnăn lao lơi, tha mă a khuam man chai, ba a khuam man chai, kon chao kheng, chao mương, kon nai phon, nai phan, kon lătthamôntri, kon chao nai. Tha bo a khuam man chai, sơ de mă pơ̆ khuam man chai. Thang thang mă kon chao kon nai, a thana, a lŏt a lo, mu mat blia, khuam hu jong, hơi, kăp gai pơ̆ khuam man chai, pengga briang di mă Kơmu. I pengga teng mă? Yes, ô pengga. Te wa mă den bram briang a phao mă bang, i ko su ro Lao, pơ̆ malanyat khunsombat, am mă chi ploi wot wot go am mă. Ya, tong a kalathesa, tong a malanyat, tong a khunsombat, tong nưng tăm nưng sung, nưng đê nưng jông, nưng yông nưng mă, nưng tă nưng kơmpông, nưng hrông nưng hruê. Sơnăn nưng yu nưng bri, nưng kơni nưng kal, mă chi sơlô tăm sơlăm tŏk. Ni khư nenam de. Ô añu 70 plai, a pasupakan, la ga a supasit mak. Son pinong talot gai. Ta pengga de mo Khmu. Ta selon de mo Khmu. Le go ta yo sro doi ma kala tesa. Am neng kala tesa le. Satan ti mon. Yes. Muen chau nai no kamlang tin lor kap chau nai pinong Lao Lum, pau bri mo bang lor pasa ti. Ploi ya lor, lor, lor Khmu. Teng ke interrupt, rong Angkit. Teng ku yo sap ke ne. Yo sek oi ke. Teng ni ko am le, am supap. Au la. Gon pe pechau hoi a kwam hu, jong gu hlong lo, le hlong rot, yong rot na, tai hem. Pau de de o bup mak gon. Ya da me o bup. Meng Lao go bup, da Amerika go bup. 20 plai pi ya, mu de tengkan ya da meng Thai na. Ya yo o gon tang pathet yo bup kal o. Lao o si un. Chor mi ya bup Khmu me tengkan ya da ngan kenai. Mat mi yo bup go, o sro Khmu go sa de mnung. Ta plang ngung de. Au, 2 months ago I met him and he said he was Khmu. And now, when you meet you, he denied it, that he was not. 2 niang ga yo bup go, ga la seri mo Khmu, ma ga bup me, ga la seri bi mo. Au, mane mo? O go am neng wa la. Ma ga de am mo, gi la Khmu. Thang thang me kammakon ne, chang meng Thai, ya de meng Lao gai. Te go nom nyom chi sro Khmu. Pengga briang. Rak. Na somphet le go na wetana. Ta teng ni Khmu. Ka sro, ka perom, ka pesena. Manchai nai tua eng. Le dun da kwam ching. Pok mo kwam ching thao nan chi teng i a isla. Chi bi ngo. Yes. Kembra o de chi me gi. Me na neng se o mo Khmu, na go tok chai. Te o am tok chai. Di chai, di chai ti na neng o mo Khmu. Te na tok chai, te o di chai. Ta kensut na go nong de yero yo o 42 pi gud gi, pinong ai. Ma ban ham mo, na mo Khmu. Te. Neo khit chit chai, neo yo, neo gai, neo duk, neo teng, bi mo withi Khmu. Samlap o, mo pen khu khi ung. Neo khit chit chai, neo thang, withikan damnoen siwit, teng wiak, kan sro, kan perom. O bi de withi Khmu. Klam la sut tebang, pam tengkap, pam kap, pam brai. Chu ba ngo e re, chu ba kene teng kap teng brai. Bi mo. Chu ba ma, yo wet da talat. Chu ba a, yo wet da talat. Chu ba a, pet tu yen. Ya ni khu. Phen o khit, te la neo, te la neo o chi teng, wang phen pen 20, 30 pi. Samlet loi, sum o wang phen. Samlet loi. Bang neo am da samlet, te wa le chi samlet. Pok ma o am sim po ni mo le teng neo ni. Ha suat ma buat, ha buat ma suat pe. Pi nong ơi, Pha Jao pien peng siwit i. Pha Jao an i a neu khit me. A siwit me, neu kit me, hariñiem me, le witi kan teng wiak me. Kron i a neu kit me, hariñiem me, le witi kan me, neu thang me, yala siwit i. Krosbai le kon kumun tu sril. Khop chai bo kot share kot like le comment, khop chai ti bo ati than pua. Khop chai bo yeng lai kan siwit ki nua awang. Khop kun Pachao. Khop Pachao uai pon. Au la, i hian da nung su Philip poi but 4 kho 8. Pi nong pa doloi ơi, da kan sut gi, sing gamo sat ching, sing gamo na nap thu, sing gamo yuti tham, sing gamo bori sut, sing gamo na rak, sing gamo na yindi, sing gamo lam lut, le tha a sing gamo khuan ke kan sala sơn. ຈົ່ງພິຈາລະນາສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນ. ຈົ່ງເຮັດທຸກສິ່ງທີ່ພວກເຈົ້າໄດ້ຮຽນຮູ້, ໄດ້ຮັບໄວ້ ແລະ ໄດ້ຍິນ ແລະ ໄດ້ເຫັນໃນເຮົາແລ້ວ ແລະ ພະເຈົ້າຜູ້ຊົງໂຜດປະທານສັນຕິສຸກຈະຊົງສະຖິດຢູ່ນຳເຈົ້າທັງຫຼາຍ. Sing gamo thi ching, leh na nap thu, leh yuti tham, leh bori sut, leh lam lut, leh pasut, leh lơ nap thu sat ching, an bo teng. Lơ sala sơn, an bo sala sơn. Leh teng tam u mok u son u tin. Siwit u gi khư ajan Plu lau dah pi nong, an pi nong Philip poi de. ໄດ້ຮັບໄວ້, ໄດ້ຍິນ ແລະ ໄດ້ເຫັນໃນເຮົາແລ້ວ. I mơ sit nya bi ban, ajan, khu son, phu pok khong, i chi mum i gon ti chi ka lau na na bo, ti bo hian u leo, bo yeng u leo, bo guin u leo, leh bo teng. Bo lu lau mơ, teng măn u, măn u teng măn Pha Yêsu. I tong ka an briang teng tam i, dah khwam sat sư, dah khwam sưa, khwam răk, khwam lơ, khwam thom la yun, khwam hen ke tua, khwam sia sala, khwam ot thon, leh khwam lơ. I tong ka. An Pha Kam Pi tha thai pi nong. Ati than tha thai pi nong. Thoi 10% thoi tha thai pi nong. Am klip mơ, teng lơi. Dai dam bo. Bươn 15 lan, thoi lan 5 sen. Bươn 100 lan, thoi 10 lan. Bươn 1 tư, thoi 100 lan, an Pha Chau de. Leh Pha Chau chi wei phon. Ni khư Pha Chau de i amat, ar nhuam, a neu khit. Gơ guin. Pha net khong Pha Chau wơn yol thua lok, sok ha gon thi gơ chu wei phon. Pi nong hơi, yap rap yo khi gơ lo rơ mơ khi ya. Pha net de Pha Chau khư mat ya. Wơn yo. ພະເນດຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າຊົງເຝົ້າເບິ່ງຄົນຊອບທຳ. Mat de Pha Chau phâu yet, yeng gun sop tham. Ê, pi nong hơi. Yes. ແລະ ພະອົງກໍຊົງຮັບຟັງຄຳພາວະນາອະທິຖານຂອງເຂົາ. Am mơ tit tam sư sư lơi. ຮັບຟັງຄຳອະທິຖານຂອງເຂົາ. ຮາເລລູຢາ. ເອເມນ. ຮາເລລູຢາ. Mat de Pha ong, ອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າຊົງເຝົ້າເບິ່ງຄົນຊອບທຳ. ແລະ ພະອົງກໍຊົງຮັບຟັງຄຳພາວະນາອະທິຖານຂອງເຂົາ. ແຕ່ພະພັກຂອງພະອົງ, mat de Pha ong, ຊົງຕໍ່ສູ້ບັນດາຄົນທີ່ເຮັດການຊົ່ວ. Te mat Pha Chau yeng gun, gun chơ, leh gơ to su. Tha Pha Chau to su leh, i ji de mơ yo kê khai. Êli tưan kon. Maha Purohit Israel, lăng chak Aron i gun Êli leh gun ran. Maha Purohit, lăng chak i ana Aron le gơ kon kimbro ke, Elieser. Chak ni ko bi ku mo pen labu pen labiap chun rot Eli. Te kon Eli kap kai sua. Ñap si bram kon nim da Pra niwe de Prachao. Sut yot lơi la. Khuam sua di sena tai hem Hophni Phinehas. Toya mot krương thawai busa saksit di Prachao. Gai bu lop lu du thuk Prachao. Pranet khong Prachao, yeng sena tai hem sai sit sai amnat thi yong de man maha purohit, le man put tham nuai amnat, toni pe kasat. Ga lơi Eli ni, amnat thang amnat kasat ko yat i ke, amnat thang satsana ko yat i ke. Kon ga lơi senuk, senuk teng sua. Senuk lop lu du thuk Prachao. Phu rap sai Prachao i chero Eli mok. Kon mi teng na na. Prachao chu puat serma. Prachao chi chatkan sena, takun de me. Guma kon de neo guma, hat te neo ni kon. Yang briang lau paman pamương. Sa seba tai hem, te na na. Kon i kon lau mươn katơi, kon i kon. Tha teng kui manut to manut, phan tu ke tu be lembo thawai Prachao aphai an de yong ni mok. Te tha ha kui Prachao doi trong, nan ko khư lop lu du thuk praniwet de Prachao ñap sibram kon nim. Am ñap la phiang te kham sang ke hoi, pho kon maha purohit de amnat thang kan thahan, amnat kan mương, amnat thang satsana, khrop sam. Kan mương, kan thahan, kan satsana, khrop. Le ga mot sưng ma lam lam thi bang thawai Prachao de, le ga an maha purohit nam ni run bekal. Anu de, mana bu ni? Kinsit. Eli lau on e yo kon da kinsit. Prachao chatkan. Han pa tai hem nai moi mư, la yong go han. La hip phanthasanya go thuk Philistin yưt. Le kembra Hophni go kơt kon wela gani han. Tang semua kon gani Ikabot. Khuam mai khư singa lasi de Prachao du chak Israel le. The glory of God has departed from Israel. Pho ma siwit am damnơn kap Prachao, am an kiat Prachao, lop lu du thuk Prachao, tergat sa di năm, Prachao teng ngai pla. Khop khun Prachao. Kho thot. Kuang an bode. An rom yo nangsư Philippi bot 4 kho 10. ໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຂອງເຮົານັ້ນ ເຮົາຊົມຊື່ນຍິນດີຫຼາຍ ເພາະໃນທີ່ສຸດພວກເຈົ້າກໍໄດ້ລະນຶກເຖິງເຮົາອີກ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າພວກເຈົ້າເຊົາເປັນຫ່ວງເຮົາແລ້ວ ແຕ່ພວກເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດສະແດງອອກເທົ່ານັ້ນ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈົ່ມເຖິງເລື່ອງການຂັດສົນ ເພາະເຮົາມີຖານະຢ່າງໃດກໍຕາມ ເຮົາກໍຮຽນຮູ້ແລ້ວ ຈະພໍໃຈຢູ່ຢ່າງນັ້ນ. Ka bar kho ki ko bo leo. Khak lăm khak pi nong. Khop khun Prachao. Rôm yo athithan, pha yong, pha kon, pha ma borisut. Khop khun pha wachana, pha kham Prachao. Khop khun Prachao thi a pha kham Prachao koi un. An khnoi si un an le sap sưng da siwit khron kon Kmu khron nyang o lau le go an pha kham Prachao, le an sap sưng da siwit ino, an i mươn ta Hophni Phinehas kon maha purohit Eli lop lu du thuk Prachao, teng Prachao sia hernyiam ta kinsit han nap han roi luit takun. O Prachao ơi, tan iar ni pung athithan kro Prachao rap kiat. Athithan selap bon tukwar ju klong mong hernyiam. Athithan kro tuk gon tang jai mnyang. Athithan nai Yesu Khrit Jao. Amen. Gi mơh thưa ti pe ti ajan Polo lao, ໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຂອງເຮົານັ້ນ ເຮົາຊົມຊື່ນຍິນດີຫຼາຍ. Da ong Prabu Pejao ni o lơ hernyiam serma. Lơ hernyiam togi, thưa gi menamo no wergai phak mia, phak kemun, phak rorak, phak jelang ya chiro gơ da khuk. Gơ lao dong mo, ເພາະໃນທີ່ສຸດ ພວກເຈົ້າກໍໄດ້ລະນຶກເຖິງເຮົາອີກ. Phi nong ơi, da kan i la nük khit thưng yo mơh sing samkhan. Mưa i du chak yo rưng, mưa i wer kendrong se yo rưng, hoi i wer gai rak yo, sergok yo, chap ti yo, ruam yo dom. Te gi no kap Polo rak yo, te hak bi gai bup yo. Gơ da khuk, no yat da krichichak. Ja yo. Hoi Spain hoi, chi gai de kung Rom ko chap to. Sanan Polo trigit rot no, le no ko trigit rot ke. Da kynsit no ko trigit rot ke le ko song kon yo. ພວກເຈົ້າກໍໄດ້ລະນຶກເຖິງເຮົາອີກ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າພວກເຈົ້າເຊົາເປັນຫ່ວງເຮົາແລ້ວ. An mai kwam wa bo kon rak o le pynhuang o le joi o te ali lơi. Te la thưa rot pup ko trigit rot ik tüm, rot ik tüm, trigit rot ik tüm, rot tüm, trigit rot ik tüm, rot ik, trigit rot ik tüm. Rot an mo, trigit rot nap ni. Hei ya ໝາຍຄວາມວ່າພວກເຈົ້າເຊົາເປັນຫ່ວງເຮົາແລ້ວ. Wa mơh sa bo kơn bi rak o leo, bi pynhuang o. Bo nong rak, bo nong pynhuang. ແຕ່ພວກເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດສະແດງອອກເທົ່ານັ້ນ. Mak bat i at ja rak, at ja pynhuang, te i pe ukat ti ja pynkle hlien an no kuñ. Hetphon at ja ah upasak mak neo. Nưng, pe neo chi an. Song, ja. Sam, am nơng neo mơ chi srong, lơi bi nơng neo mơ chi teng go a. Te ajan Polo khâu chai kwam rak de phi nong Philippoi, le phi nong Philippoi go khâu chai kwam rorak de Polo. Ba bar fai khâu chai yo. Kho Phachau meta i, kho Phachau sung nam. Rorak de phi nong Christian Philippoi am jut jang, le go am kơn mui bat. Rorak de Polo an no go am kơn mui bat. Ring khưan, ring khưan, ring khưan ba bar luang. Ring khưan, ring khưan, woh khưan, woh khưan. Kro an kwam rak i, kwam senit senom i, kwam ro mui klong baniam de i an ring khưan, ring khưan, le tơmboh, le an năm hlo, chep dom muôn sưn da klong da hernyiam i. Le Pachau che pajur paphon yon lang ik tưm. Le pachuban Pachau a ching kơ chi an i te to yo. ຂໍ້ 11 ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈົ່ມເຖິງເລື່ອງການຂັດສົນ ເພາະເຮົາຈະມີຖານະຢ່າງໃດ ກໍຕາມ ເຮົາກໍຮຽນຮູ້ແລ້ວທີ່ຈະພໍໃຈຢູ່ຢ່າງນັ້ນ. Mưh mê cha lor yo liang gi. O cha thana neo gơ mơ, chi yat neo gơ mơ, tuk nam mơ, remang nam mơ go te, o gơ po chai yat nam ni. Chi bup prom yo, wikhro prom yo, wijai prom yo, ta phi nong plat sia jai. ຂໍພຣະເຈົ້າອວຍພອນ. Amen.